Yoo, yɛmaa bɛ akɔaba, yɛba Nzema Today TV azo, adiema Kaku yɛɛ bɛlɛte ye ngane la. Yɛwɔ sua mɔɔ bɛfɛlɛ ye Adoabo. Adoabo yɛɛ ɛnɛ kenle deɛ yɛwɔ la. Ɛnɛ le kenle deɛ mɔɔ Adoabo amra ɛbɔ nyia na bɛvɛlɛ nolo hɛlɛvoma kɛ bɛfa bɛ edwɛkɛ bɛbado yɛ nyunlu, ɔfale bɛ Awulae Amihyia Kpanyinli mɔɔ bɛ nee ye ɛdɛnla ɛvolɛ bulu ɔ nee nnu, na yeammaa bɛ asetɛla kpalɛ. Yɛɛ bɛfa bɛado gua. Yɛyia bɛ Assemblyman ne ɛke, yɛ nee ye babɔ adawu. Assemblyman, akɔaba. Yeah. Akɔaba, kɛ ɛ nwo ɛ? Nyamenle aba. Yɛda Nyamenle ase. Ɛbamaa ɛ ne zo, twe sa kɛ microphone se mɔ ɛde hɔ. Yoo. Yoo, Assemblyman, ɛnɛ wɔbɔ nyia na ɛ nee wɔ zuavolɛ muala ɛva bɛ edwɛkɛ ɛvado gua. Duzu ati yɛɛ Awulae Amihyia Kpanyinli ɛ nee bɛ ɛdɛnla ɛvolɛ bulu ɔ nee nnu, na bɛse bɛ nee ye ɛndɛnla ko a? Yoo, adiema, mela wɔ ase. Okay. Mela wɔ adievolɛ mɔ ase. Okay. Na mebiza ezuavolɛ. Okay. Yoo. Na yɛ mɔ ko ti yɛ nwo mɔ. Yoo. Mɔɔ ɛbiza mɔɔ mekɛ menli ala ɔ. Anrɛɛ ɛvolɛ bulu nnu mɔ, anrɛɛ ɔnle ɛvolɛ ekyi. Yeah. Kumbɛlɛ ɔnle ko na ɛbaha kɛ, ɛsulo agyalɛ ɛgyakyilɛ a, ɛnnyia agyalɛ, yeah, kpalɛ. Yeah. Yɛnlea ɛvolɛ bulu nnu ne a, anee yɛnea kɛ ɔbahakyi anzɛɛ ɔbazenza. Yeah. Nzisi bie mɔ, ɔbɔ ɔbola tɛ ɛnɛ yɛ ɔ. Na yɛnli dedee yɛke ye bo zo. Kɛmɔ edwu la, yɛandendɛ fɛlɛ nwo a, yɛbabɔ ewule. Bɛti, ɔle kɛ yɛtendɛ. Bɛti, tɛ kɛ bie kɛ nea, ɔnea dɛnla ɛhye. Anee yɛlɛnea kɛ, yɛbɔ ye kɔkɔ fane ndɔɔnwo ne ala. Yɛbɔ ye kɔkɔ, dɔmɔ bɛli daselɛ, fane ndɔɔnwo ne ala. Ɔyɛ dɛ, yoo, sɛ mehakyi, ɛvolɛ, yɛdi yɛ nye, yɛse hɛɛ o, ɛvolɛ ne sɛ ɛhɔ dɛbɛ ne anu. Yɛɛ ɛvolɛ kɛmɔ ɛhe, yɛbɔ yɛ nwo zo. Bɛti kɛmɔ edwu la deɛ mɔ, ɔle kɛ yɛte wɔ nyɔlɛ. Kɔkɔlɛ. Kɔkɔlɛ, yɛfa yɛku. Yoo. Ah, lɛti. Egya Assemblyman, wɔ edwɛkɛ ɛhanlɛ ne anu, ɛlɛmaa adeɛ ɔbo kɛ bɛ nee ye ɛndɛnla ko fee. Yɛ nee ye ɛndɛnla ko. Yemɔti saa ɔfa kyɛlɛ kpalɛ bɔbɔ bie ɔba, ɔba a, ɔnle debie mɔɔ bɛbalie bɛado? Yɛnrɛlie. Saa ɛsulo ewole ɛbɔlɛ a, ɛnnyia agyalɛ kpalɛ. Yemɔti saa yɛlɛte wɔ ɛrɛlɛbule ne abo a, ɛnee kɛ ewole mɔɔ bɛbɔ la deɛ mɔ, kɛkɛ dɔkɔ bɛgya yɛlɛ fofolɛ. Bɛ nee bɛ bie bɛde adɛnla. Yoo, Assemblyman, Awulae Amihyia Kpanyinli, yɛze kɛ ɔle bɛ ɔmanhene wɔ Ɛlɛmbɛlɛ ɛke. Kɛkala bɛmɔ Adoabo amra yɛɛ bɛngulo ye ko anaa Ɛlɛmbɛlɛ traditional area ne council ne ankasa, bɛdabɛ ko bɛ nu a bɛngulo ye bie ko? Oh, yɛmɔ kɛkala deɛ mɔ nɔhalɛ, yɛndendɛ yɛmmaa council ne. Okay. Yɛmɔ, yɛtendɛ as Adoanvo. Okay. All right. Na wɔ edwɛkɛ ɛhanlɛ ne anu, bɛhanle kɛ ɛvolɛ ɛhendeɛ ne mɔɔ ɛze ɛhɔ la, anee bɛlɛdi bɛ Kundum avuyia, mɔɔ le avuyia mɔɔ bɛfa bɛye bɛ nwo evinli. Na bɛwɔ bɛ avuyia ne anwo bɛdi la, nrenyia ne wɔ vale budosima azɛle bɛ, zɛkyele bɛ avuyia ne. Ɛnee ɛvolɛ ɔnle kɛ bie ko, ɛvolɛ avuyia bɛdi ɔ? Ɔle nɔhalɛ, ɛvolɛ ɛhendeɛ mɔɔ ɛze ɛhɔ la, mewɔ assembly 31st October. Yɛlɛka approve budget. Call ɔba nee ɔba, ɔba nee ɔba, ɔba nee ɔba. Yɛɛ menwie la, yɛanwie bɛ mendu kale. Mendwu ɛke dɔne 7, medame me nye zo. Medwu station ɛkɛ ne ala, mede bɛ tɛtɛra tɛtɛra. Mɔɔ mepɛ picture a, ɔnle nsu deɛ, noko mefa mekile wɔ a, ɛbanwu. Bɛdo azolɛ, bɛbidi, bɛdu. Yɛɛ menvɛlɛ police commander. Ɔse ɔnle ɛke, yedu adenle yehɔ Nganla. Ati menvɛlɛ FPU kpanyinli, menvɛlɛ FPU kpanyinli. Oh, yemɔ nɔhalɛ, ɔda hɔ yɛle deɛ. Meti kɛ bulu anyunlu anzi o, twɛtwɛtwɛ, yeadwu. Me nee ye mu nwiɔ. Yɛkpondɛ bɛ dedee, yɛgya mfie ne nyunlu ala, yɛkanea a bɛ bɛla wɔ anye fie ɛkɛ. Yɛ nee bɛ. Yɛɛ kpanyinli ye, yemɔ o, bɛwole kɛ, ɔda ɔse bɛrɛla o, yɛɛ kpanyinli sule tu, kɛkala o. Akee, bɛlɛvu bɛ dɛnla kɛ o, yɛpue o. Mɔɔ bɛhɔle a, na ɛvolɛ ɛkɛ deɛ ne mɔ, yemɔti a yɛbɔ ɔ bo. Yɛva nrɛlɛ ne yɛmaa Ghana maanle kpanyinli. Yɛze kɛ yede yɛ ne la mɔ, ɔbali nwolɛ gyima. Ɔnrɛdɛnla kɛ ɔnrɛvo ɔnrɛzi. Yɛ MP, yede. Regional commander bade. DC, DISEC chairman, ɔbade. Bɛti ɛvolɛ ɛkɛ deɛ mɔ, yɛdi yɛli kpalɛ. Oh, okay. Ɛvolɛ ɛhendeɛ deɛ mɔɔ zɛkye ye la, yɛfa yɛawula ɛvolɛ ɛkɛ deɛ ne anu. Bɛli. Yɛli, yɛli, yɛli kpalɛ, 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 kpalɛ. Yoo, yoo. Kɛmɔ adievolɛ bɛde la, ɔse ɛvolɛ ye, Adoabo abisa ne, bɛdi bɛali, bɛali bɛamaa yeayɛ kɛnlɛma. Yɛtete wɔ anwoma ne wɔ ɛleka bie mɔ kɛ Ɛlɛmbɛlɛ Traditional Council bɛ release bɛ mekɛ, mekɛ anaa kɛ ahenle mɔɔ fa bɛali bɛ abisa la. Kɛmɔ la Assemblyman, mefa adenle meka zo mebiza. Ɛda koso wɔde bie a? Oh, ɔle nɔhalɛ, yɛ sa ɛha yɛ deɛ bɔkɔɔ. Yɛ sa ɛha bɛ deɛ bɔkɔɔ. Yɛ sa ɛha. Na Adoabo, yɛmɔ yɛdi yɛ deɛ kenle nzu? Adoabo deɛ bagua zo 26th. 26th. Oh, okay. October. October, ɛka 26th. All right. 26th. Yoo. Ɔgyi zo gidigidi. Very well. Adievolɛ, saa bɛdele a, bɛse ɛnɛ ɛvolɛ ye Adoabo abisa ne, andɛkɛ Kundum ne, ɔlɛba zo 26. Ɔba yɛ matra bɛ. Megua me nwo aze o, mazi bie mɔ, dwaleka biala mɔɔ wɔ la, meto ɛsalɛ bavɛlɛ wɔ kɛ ɛba Adoabo kɛsɛ, na ɛda ko aboka yɛ muala, na yɛava yɛ nwo yɛabɔ nu, na yɛali Adoabo abisa ne. Na anee ɛlɛto edwɛne bie, ɛse, Awulae Amihyia Kpanyinli bie. Bye bye o. Oh, bye bye. Ema anee ɛlɛka. Ema o. Ah, ɔse Awulae Amihyia Kpanyinli, bye bye. Bye bye o. Ah, yo, bye bye o. Saa bɛdele a, ɔse Awulae Amihyia Kpanyinli, ɔlɛmaa ye bye bye. Tɛ mame a menganle a, bɛ Assemblyman, ɔse ɔmaa Awulae Amihyia Kpanyinli bye bye. Nzema Today TV. Bye bye o. Bye bye o. Awulamuhyɛ, bye bye o. Sɔ, sɔ, sɔ.